2 مارچ بلوچ کلچر ڈے قریب آتے ہی لوگ بلوچی ثقافت کو اجاگر کرنے اور کلچر ڈے کو شایانِ شان طریقے سے منانے کے لیے خصوصی طور پر بلوچی چوٹ بنانے اور لینے میں مصروف ہیں۔ بلوچی چوٹ بنانے والے کاریگروں اور نوجوانوں کا کہنا ہے۔ آرڈک ننا باز، نن ہندا ایلو کہ ننا سامان باز مہنگا ء، لیکن باوجود مہنگائی نا باوجود نن تینا گراک ء خراب دا وجہ آن کننگ افن کہ ہمو سامان بننگ اول ہلکن تے 100 روپیہ، داسا ہلنگن تے 500 روپیہ، لیکن نن تینا گراک ء خراب کننگ افن۔ ہزار چوٹ ہندن تمنگ 5، 6 ہزار روپیہ، لیکن نن 2000 روپیہ، 3000 روپیہ چوٹ ء کتنگن۔ دا وجہ آن کہ ننا عوام نا خواہش ء کہ کلچر ڈے ٹی نن تینا ثقافت ء زندہ کینک۔ بلوچی کلچر ڈے مننگ ء، بلوچی کلچر ڈے نا تیاری کہ نن بسن چوٹ ہلنگ کہ بلوچی، خصوصی نن تینکہ بلوچی کلچر ڈے منافین اور چوٹ ہم دینی کہ تینا۔ ای کلچر نا غیر ڈے اور داٹی کرے نن بلوچی، خاص بلوچی چوٹ جوڑ کینے۔ داٹی کرے مالو جوان اسنے۔ داسہ مہنگائی نا وجہ کرے مچ اصل حالت آک اصل باز بے ترتیب۔ تا کرے عام بندغ کرے دا بلوچی ہلنگ ہم کپک۔ مچ مہنگائی تو باز عروج آ اینا سر مسن۔ یار کم ء، مست ہم باز کم ء یار، باز مستو مطلب دا کلچر ڈے بلوچی 2 مارچ آ بریک، اٹا بریک، ہندا ٹی کرے باز چلش مسکہ، براہوئی گری آ چوڑنا بلوچی نا چلش باز زیادہ۔ داسہ دا مہنگائی نا وجہ آن تو کس اف کہ مالو 100 جوڑا چلنگا کہ داسہ 20 جوڑا پیش تمنگ اٹی۔ اول آگے 1500، 2000 روپے چوڑ مسکہ، داسہ 4000، 3500، 5000 روپے اسہ جوڑ ہننگ اٹی۔ انو کلچر ڈے کے چکڑا زیادہ بس، کلچر ڈے نن کہ 5000 مرے نشان ننا لینتے، ننا کرے سخاوت تے پہ مسس۔ قیمت آک ننا چوٹ آتا مطلب 3000، 4000، 5000 روپے مطلب ریٹ آک مختلف۔ بس جوان انگا چوٹ، جوان انگا 9، 10 ہزار روپے ٹینو پگہ مننگے۔ مخلوق آرڈر تننگے، لیکن دادے کم تعداد، مہنگائی نا وجہ آن کم ء، نظام کاروبار کم ء۔ اولا مسک باز مسک، داسہ بننگے کم مننگے۔ گڑاس مخلوق مستناک تینا استعمال کننگے۔ یار بس بلوچی انگا نا ثقافتی گڑاکو، بلوچی چوٹ ء، بلوچی دستار ء، بلوچی انگا نا صدری ء، پچاکو، دستار ء، تلوار ملوار آک خوانے سر فرتا نا گڑا۔ بلوچی ثقافت سے جڑے ہوئے بلوچی پوشاک، بلوچی دستار، بلوچی جوتے خصوصی اہمیت کے حامل ہیں۔ نوجوان طبقہ 2 مارچ کو بلوچی کلچر ڈے کو منانے اور بلوچ تاریخ و بلوچ ثقافت، بلوچی مہر و محبت کو اجاگر کرنے کے لیے تیاریوں میں مصروف ہے۔ فیض درانی، وش نیوز، مستونگ۔